डोगरी च फिर इक बारी में बैठे दा हा शामीं तवी दे कंढे, ते में जम्मू गी दिक्खा दा, क्यों पैदाइश जम्मू दी मेरी, मस्तगढ़। ते मेरे मियां मना च ख्याल आई गेआ कि मेरे ताईं जम्मू केह् ऐ। ओह् में घर आया ते कागजा उप्पर उतारी लेआ। मेरे मना च इʼयो निकलेआ, "दिक्खी दिक्खी जम्मू, मेरा जी नेईयो भरदा। पैह्ले साह् च बसी गेई तेरी नेही खुशबू, मेरा होर कुतै जी नेईयो लगदा। जित्थै बी जावां, तूं मेरे कन्नै कन्नै चलदा। तेरी देआरै दी छां, तेरी चीड़ें दी हवा, तेरे तारें दियां धूड़ां, एह् नजारा मिगी कुतै नेईयो लभदा। दिक्खी दिक्खी जम्मू, मेरा जी निं भरदा। तेरे पैरें च बगदा चनाऽ, दिक्ख छल्लें कन्नै तुगी किʼयां सजदा करदा। तवी किनारे जोगियां द्वारा, मरियै बी बावे आह्ली मां दा स्हारा मिलदा। दिक्खी दिक्खी जम्मू, मेरा जी नेईयो भरदा। दिक्खी दिक्खी जम्मू, मेरा जी निं भरदा। जम्मू ते मेरी माऊ दा नांऽ ऐ। में मरियै बी तेरी गोदी च खेलना, इसलेई अʼऊं मरियै बी नेईयो मरदा। दिक्खी दिक्खी जम्मू, मेरा जी नेईयो भरदा।" सारें गी में निवेदन करङ, में प्रार्थना करङ कि डोगरी फेसबुक कन्नै जुड़ो, डोगरी गी बधाओ, बजुर्गें दे ख्वाब पूरे करो जो दिक्खे दे न उʼनें। डोगरा कल्चर साढ़ा एह् निं कि पुल दे पार तक गै सीमत रेही जा, परानी मंडियां च खज्जल होंदा रʼवै। अस परानी मंडियां चा बी बाह्र निकली आए दे आं, जित्थै जित्थै आओ, इसी फैलाने दी कोशश करो। और मती कोला मती बोलचाल च अपनी भाशा इस्तेमाल करो, ताकि जेह्ड़ी कनसैप्ट ऐ लाइफ दी, जो मां बोली च तुस करी सकदे ओ बच्चे अग्गें क्लियर, अंग्रेजी च निं करी। अंग्रेजी बी सिक्खो, क्योंकि इंटरनेशनल लैंग्वेज ऐ, एह् तुसें इक तरक्की करनी ऐ, लेकिन मां बोली निं छड्डनी। बाकी जिन्नी मर्जी ऐ तुस भाशा सिक्खी लैओ। मेरी इʼयो तुसें निवेदन ऐ कि घर बोलचाल च एह् लेआओ और बच्चे गी बड़े प्यार कन्नै उसी अपने संस्कार देओ जेह्ड़े हैन मां बोली च। मां बोली सब कोला आसान होंदी। बच्चा कोख च होंदा, ओह् उसलै समझना शुरू करी जंदा। बाकी ते टीचर पढ़ांदा ना, लेकिन मां बोली इक ऐसी बोली ऐ, इसी तां करियै मां आखदे, क्यों बच्चा जिसलै मां दे गर्भ च होंदा, उसलै सिक्खना शुरू करी ओड़दा। इस करियै में सारे प्रार्थना ऐ कि मते कोला मता डोगरी कन्नै जुड़ो।